ओरमा संगियारिन एन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू परिछादन। इन्ना नम्है कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू अंबिकापुर ती फादर थियोदोर लकड़ास बरचकस बेद्दस। आस बहुत सारा सामाजिक काम मंजकस रअदस और शिक्षा के क्षेत्र नू और समाज नू, तरह तरह के आस गे अनुभव मंजकी रई, देश विदेश नू कुद्दका रअदस। आस गे अनुभव ती नमा गे कुँड़ुख़त गे जो फायदा मना ओंगो एन सोचदन। तो निम्है ती एन भेंट नन्तअदन फादर थियोदोर लकड़ासिन। लकड़ा साहब, एन निम्हन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू परिछादन, ओलग्गी। ओलग्गी, मोंजरा। बहुत बग्गे कत्थन साहेब नीन तिंकय, आंदोलन के लेकर के, एजुकेशन, संस्कृति, बहुत सारा कत्था और लैंग्वेज ही बारे नू, और इन्द्रिम कत्था और अमरकी रई का, एकासे। अपन जो भाखा रई, अपन संस्कृति रई, अदिन मेच्छा चोदना, अदिन बढ़ाबअना, उगाबअना, मुन्धवारे होना ही बेड़ा अंड़सकी रई। अगर अक्कुन नाम इन्नु ध्यान मल चिओत, इन्नु नाम मल भिड़रओत ई नलख नू, होले बरना पीढ़ी और अदी ख़ोख़ा ता पीढ़ी ता आलर गा एबसरओर इनकोर। ई भाखा और संस्कृति दिम हिके कि नाम ओन्टा मना ओंगदत। नीकिम बाचका हूँ रअनर, शायद एक्का सर नीन हूँ अख़ओय कि एकअम जैतियारिन अगर नठाबअना रई, होले आर ही भाखन रहाइनन नठाबआ चिआ, आलर ताम तानिम नठरओर कोर। तो नमन गा नन्नर नम्है भाखन गा मल नठाबअलनर, लेकिन नामिम नठाबअलदत, नम्है ख़द्दारिन मल सिखाबअलदत, और नाम खुदे ई कुँड़ुख़ भाखन मल कछनखरअलदत। नाम गा बेहड़ारका आलत हिकदत, नाम एबसरका आलत हिकदत, नाम हिगड़ारका आलत हिकदत। और एकासे कानी गाय कर अलगे बथान बअना बेसे बग्गे शिक्षित मंजका आलर हूँ मना काललनर। तो ई चेतारना ही अक्कु समय बरचकी किरकी रई। नमा गे चेत, नाम नू चेत बरना रई, एजरना रई, नमा गे आगे बढ़रआ गे कमिटमेंट होना रई, नमा गे बिल्कुल संगठित मन्ना और आपस नू ओन मत मन्ना रई। पुना नए सिरे ती नाम पुरखर ही तिंका जे डहरे रई, पहिले एकासे सहड़ा नना लगियर, संघरा बअनर, मदइत बअनर। नेखा इदिम इन्द्रिम जरूरत ही काम रहचा अदिन पद्दियर चाहे दो दो तीन तीन पद्दा ता आलर जुमरओर की बस उन्दुल दुई दिन नुम चाहे ओन एंड़ घंटा नुम, ओन एंड़ घंटा नुम अदिन निपटआ चिआ लगियर। इउन्दअम ओत्था काम रओ। तो आ जो आर ही मनसा रहचा, आर ही तौर तरीका रहचा, आर ही मेल जोल रहचा, आर ही सेवा भावना रहचा, अबड़ा भावना विचार इन्ना नमा गे फिर अपन जिया नू का अपन समुदाय नू अदिन ओन्दरना ही जरूरत रई। और ई धरम ही का अलग-अलग राजी अड्डा ही जो भेद रई, इदिन नमा गे पटना ही बहुत जरूरत रई, बहुत चाड़ रई। अक्कुन नाम मल चेतरओत, अक्कुन नाम इदी विषय नू गंभीरतापूर्वक इन्द्रिम बढ़िया नना गे मल सोचओत, योजना मल कमओत, और आलर गने मल जुटरओत, और टीम वर्क मल ननोत, होले गा नम्है दुई पीढ़ी मनते मनते नाम पुरखर ती खंडरओत। और ओन्टा इन्नुम रहचा, तो अक्कुन हुदिन जोड़आ गे एन्देर नन्ना रई, ओन्टा गा भाखा दिम हिके, पहिले नाच गान नू गोट्टा पद्दा ता आलर जुमरआ लगियर, भाई अन्ने नाच गान मल ननोत, लेकिन कम से कम प्रतियोगिता ही रूपे नू चाहे वाद विवाद ही रूपे नू इन्द्रिम इन्द्रिम प्रोग्राम नन्ते रओत। होले आलर नू ओन्टा रुचि जगओ और जो भी अन्नु शिक्षा रई अदिन आर ख़क्खोर। तो ईद आलारिन जोड़ना ही ओन्टा, ईद हूँ माध्यम हिके। तो निंग्है नीन जे अतिरिक्त, नीन जे बआ लगदय बहुत अच्छा कत्थन बआ लगदय, काहे कि नम्है कुँड़ुख़र ओन्टा तो धरम गे लेकर ई कि सरना, ईसाई और हिन्दू बअनर। और अक्कुन गा एन मेंजका रअदन, और कत्था हूँ कमचका रअदन कुछ आलर ती कि बौद्ध धर्म हूँ मन्नर, विशेषकर इंडियन हूँ रअनर और बांग्लादेश नू रअनर, जे ने कि बौद्ध धर्म मन्नर। नम्है कुँड़ुख़र, है ना, एन क्लियर आर ती कछनखरका रअदन। तो ईद गा भाई अड्डा और ताका फुली बेसे आलर अपन अपन आस्था बआ और ईद हिके। और क्षेत्रवार, क्षेत्र जैसे वेस्ट बंगाल मंजा, असम मंजा, नम्है छोटा नागपुर, छत्तीसगढ़, झारखंड, तो अड्डा अड्डा गे लेके हूँ थोड़ा सा भिन्नता गा मनी बआ, लेकिन नाम जाको आलर कुँड़ुख़त हिकदत। अच्छा, धरम नू हूँ एन बआ बेद्दन कि अइय्या भी भिन्नता रई बआ। अगर सरना बओय होले, मने ओन्टा गा अद्दी बअनर और ओन्टा टाना भगत बअनर और ओन्टा पड़हा समाज बअनर। अन्ने नम्है बहुत सारा रअनर जे ईसाई नू रअनर कुँड़ुख़र। ईसाई नू हूँ कैथोलिक रई बआ, फिर लुथेरन चर्च रई बआ, तो कई तरह की फेथ रई बआ। तो इबड़ा कुछ नू नमा गे ध्यान मल चिअना चाहिए। बस इतने में नम्है जिया नू नाम कुँड़ुख़त की भावना नना, और इबड़ा जितना लैंग्वेज रई, संस्कृति रई, और नम्है कुँड़ुख़र की जे चिच्चका खुर्जी, अदिन बछाबअना और पढ़ाना की कोशिश नना चाहिए। एन्ने एन सोचदन। हाँ, ई आइडिया नू चल रओत होले नाम बहुत उन्नति ननोत, और नम्है भाखन नाम दुनिया नू सर्वश्रेष्ठ, उर्मिन ती मेच्छा, उर्मिन ती कोहाँ, उर्मिन ती बग्गे महम्बा ती निंद्रका भाखा नू हूँ नमा गे प्रमाणित नन्ना ही चाड़ रई। तो अन्नु बग्गे मेहनत नन्ना नमा गे मल मनोत पहें, लेकिन नाम अगर जोड़ रओत होले धर्मन अम्ब, धर्म ही भेद, चाहे अड्डा ही भेद, चाहे राजी ही भेद, चाहे और इन्द्रिम इन्द्रिम पढ़चका मल पढ़चका ही भेद इदिन अम्बोत होले। तो साहेब एन और ओन्टा कत्था नीन जोड़आ बेद्दालदन, तो अदिन जोड़ना ती पहले निंगन गा मुरुख जोर से जियन ती धइन बअदन, निंगन सहरारदन, और निंगन एन बधाई बअदन। नीन ई कोहाँ जो नलख ननालदय कुँड़ुख़रिन जोड़ना ही, भाखा संस्कृतिन आगे बढ़ाबअना ही, तो ईद सहज नलख मल्ली। और अगर निंग्है बेसे एंड़ मुन्द आलर और मंजर केरर ना होले नम्है ई समाज नू बदलाव बहुत जल्दी बरओ। अन्ने जैसे दिल्ली ता जे संस्था कुँड़ुख़ लिटररी सोसायटी ऑफ इंडिया रई, आर हूँ तम्है हिसाब ती ननालनर, बहुत बढ़िया नलख ननालनर, स्वागत योग्य नलख ननालनर, और तम्है खर्चा ननर की, समय चिअर की, परेशानी झेलअर की, इन्नु भिड़रकानर, अन्नेम झारखंड, राँची गुट्ठी नू छोटे मोटे जो भी संस्था रई, चाहे कुछ आलर ही दल रई, गुट रई, आर हूँ ननालनर। लेकिन अन्नु हूँ और आलर ही जुड़ना इन्नु चाड़ रई, जरूरत रई, इन्ना ता उल्ला नू। तो एन निंग्है चैनल ही माध्यम ती कुँड़ुख़ वर्ल्ड, कुँड़ुख़ कुँड़ुख़ वर्ल्ड चाहे कुँड़ुख़ बेलख़ा। हाँ, तो ई वर्ल्ड बेलख़ा ही जो सितारे, जो नमा गे मतलब शिक्षाप्रद आलर या चरित्र या पर्सनालिटी बओत, आल बओत, तो अन्ने आलर ही एन ओन्टा छोटे लिस्ट कमचकादन, तो इन्नु निंग्है चैनल ही माध्यम ती आलर एंगा गे और सुझाव चिआ ओंगनर और इन्द्रिम गलती रई होले अदिन सुधरआ गे हूँ सुझाव चिआ ओंगनर। तो नम्है भारत ही आजादी और सुरक्षा ही क्षेत्र नू योगदान चिच्चका आलर रअनर बुधु उराँव, आसी आंदोलन, लरका आंदोलन 1931-32 ता रहचा। पेतरुस लकड़ा आस सुभाष चंद्र बोस ही आजाद हिंद फौज नू ओन्टा सैनिक सिपाही रहचस। अल्बर्ट एक्का ईस परमवीर चक्र, सर्वोच्च वीरता पुरस्कार, मरणोपरांत, ईसिन ढेर आलर अख़नर। शांति ख़लख़ो प्रथम महिला सैनिक मंजकी चा, अक्कुन स्वर्गवासी मंजा केरा। बिभु प्रमिला टोप्पो ईद 24 बछर नुम उम्मर नू ईद सेना नू कैप्टन पद गूटी अंड़सकी चा, लेकिन ईद ही हूँ आकस्मिक निधन मंजा केरा। समाज सेवा ही क्षेत्र नू योगदान चिच्चका आलर पद्मश्री जुएल लकड़ा, समाज सेवा 1963, पद्मश्री ख़क्खरका। पद्मश्री सिमोन उराँव वाटरमैन, ईसिन पर्यावरण ही क्षेत्र नू हूँ और कृषि क्षेत्र नू और अम्मू ही जो मैनेजमेंट रई अदही क्षेत्र नू पद्मश्री ख़क्खरा 2016 नू। स्वास्थ्य क्षेत्र नू पद्मश्री शांति तेरेसा लकड़ा, ईद अंडमान ता हिके केहोन। स्वास्थ्य सेवा नू 2011 नू ईद गे पद्मश्री ख़क्खरा। पद्मश्री मुकुट मिंज, ईस गे दवा मेडिसिन नू 2017 नू पद्मश्री ख़क्खरा। और खेल ही क्षेत्र नू योगदान नंजका आलर रअनर ढेर बग्गे। माइकल किंडो सर्वोच्च खेल पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार, दिलीप तिर्की सर्वोच्च खेल पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार 2002, इग्नस तिर्की आसी तंगड़ीसिम हिकदस केहोन सर्वोच्च खेल पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार 2009, कुमारी असुंता लकड़ा भारतीय महिला हॉकी टीम की भूतपूर्व कप्तान, और अदही नामे तिम खेल विभाग मंत्रालय तरती असुंता लकड़ा अवार्ड ही स्थापना 2015 नू मंजा भारतीय हॉकी संघ ही तरती। और अदही दुई झन भैर हूँ भारतीय हॉकी नू रअनर वीरेंद्र लकड़ा, आस गे प्लेयर ऑफ द ईयर 2017 घोषित मंजकी चा। और ओन्टा आसी भाई सी नामे वीरेंद्र लकड़ा, आस अक्कुन गूटी टीम नू रअदस बेसे लग्गाली। वीरेंद्र, मतलब, आसिन गा बाचकन। और ओन्टा नामे मलबार, आज कोई बात। प्रबोध लकड़ा नामे ही आलस भारतीय फुटबॉल डिफेंडर नू बिच्चका रहदस और के एस लकड़ा अंतर्राष्ट्रीय गोल्फ खिलाड़ी मंजका रहचस। राजनीति ही क्षेत्र नू कार्तिक उरांव, ईस गे ओन्टा आलर बलनर तंग्है राजनीतिक जीवन नू लोकसभा नू ट्राइबल सब प्लान जो अलग से फंड उरखी, ट्राइबल आलर ही उन्नति विकास गे, तो अदही ईस जनक, चाहे आसी माध्यम तिम ईद शुरू मंजकी रई। बोनिफास लकड़ा संविधान निर्माताओं की सभा का सदस्य, संविधान कमओर ही जो टीम रहचा, अन्नु ई बोनिफास लकड़ास रहचा सदस्य। दिनेश उरांव झारखंड विधानसभा ही स्पीकर रहचस, एंगा लग्गी 2010 ती 14 नू शायद। भारतीय प्रशासनिक सेवा ही क्षेत्र नू योगदान, विल्फ्रेड लकड़ा एंगा गे लग्गी ईस मनरेगा ही शिल्पकार और झारखंड राज्यपाल सी सलाहकार हूँ रहचस। सुनील लकड़ा ईस मुख्य सचिव छत्तीसगढ़ शासन, कोहाँ पद हिके। सिनेमा, कला, मनोरंजन और अन्य क्षेत्र, प्रथम सिनेमा अभिनेता लूथर तिग्गा ईस 1958, प्रथम सिनेमा अभिनेत्री प्रसादी झुरनी नामे हूँ रहचा कुजूर डुगोतर 1958, संगेम ईर बिच्चकानर ओन्टा बंगाली फिल्म नू, अदिन कुँड़ुख़ नू कुल्था नंजकानर। रेने कुजूर राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त मॉडल। रीना एक्का मिसेज़ इंडिया चैरिटी क्वीन। अब ई बीजू टोप्पोस ओन्टा डॉक्यूमेंट्री फिल्म प्रोड्यूसर और सामाजिक कार्यकर्ता। ती भाषा साहित्य ही क्षेत्र नू योगदान स्वर्गीय डॉक्टर फ्रांसिस एक्का, डायरेक्टर अखिल भारतीय भाषा अनुसंधान केंद्र मैसूर। और नम्है अक्कुन अन्ती कुँड़ुख़ भाखा बओ बारी नारायण उराँवस वर्णमाला कमचस और इदही लोकप्रियता बअना चाहिए, सर्वमान्य हेके, तो भाषा ही क्षेत्र नू इसी योगदान। तो इबड़ा रई नलखन, इबड़ा रई जो जुनून, इन्द्रिम नलख नन्ना, और अदिन ख़क्खना, एकसानिम अंड़सना रई, असन अंड़सना, तो एकासे अंड़सियर, एकासे ख़क्खियर, और नम्है कुँड़ुख़ समाजन एकला मला, गोट्टा राजिन उबा, ओन्टा पुना पहचान चिच्चर, चाहे आर राजी गे गौरव ही आर ओन्टा कारण मंजर। तो एन्ने आलारिन नमा गे सहरारना, नमा गे आर ही विषय नू कछनखरना, और आ बेस बअना, और अन्नेम ननोत बअर की बरना पीढ़ी ता ख़द्दारिन प्रोत्साहन चिअना, डहरे एदना। तो ईद कुँड़ुख़ वर्ल्ड के सितारे एन्ने इदही टाइटल और इदही लिस्ट नू नामे चिच्चकादन। तो जो व्यूअर्स रअनर अगर बढ़िया से मेंजर और अख़नर, इदिन इन्नु और अगर जोड़ना हूँ रई, चाहे एन बग्गे बाचकन चिच्चकन घटाबअना रई, तो तेंगोर, एंग्है निवेदन रई। बहुत बढ़िया, एकदम इन्ना बढ़िया कलेक्शन नंजकर रहते साहेब, बहुत अच्छा लग्गिया एंगा के, एकदम इन्ना सिलसिलेवार हुरमिन तिंगकय। थोड़ा सा एक दो ठो अम्बरा बेसे लग्गल गे एंगा के, और एशियाड गेम नू जे एथलेटिक्स नू पदक होचकर रहचा हस, बुधवा उराँवस एंग्है ख्याल ती। बुधवा अच्छा, उराँव। अच्छा, तो अच्छा, ठीक रई। तो अदिन जोड़ओन एन, नीन ती और संपर्क ननोन बढ़िया। नम्है छत्तीसगढ़ नू आईएएस लेवल नू पहला अफसर रहचा सर्जियस मिंज, एंग्है ख्याल ती। अच्छा। अन्ने बेसे लग्गा लगी, है ना, गलत हूँ मना मता, लेकिन सर्जियस। हाँ, आस हूँ कोहाँ महान आलस नम्है समाज गे। तो ईस मुख्य सचिव ही पद गूटी अंड़सियस, आस उप मुख्य सचिव रहचस, आ हिसाब ती एन आसी नामेन मल जोड़चकन और हनी सुनील कुजूरसी नामेन होचकन। ओन्टा दिल्ली नू रअदस, कत्था मंजकी रहचा ओंगोन गे, दिल्ली नू रअदस, एलेक्स लकड़ा हिकदस शायद लग्गल गे, एलेक्स। दिल्ली नू रअदस। एलेक्स लकड़ा। हाँ, आस मतलब दिग्विजय सिंह सरकार नू सेक्रेटरी रहचस वा। मध्य प्रदेश सरकार नू पहले, और मतलब चीफ सेक्रेटरी। हाँ। की पर्सनल सेक्रेटरी रहचस नू? हाँ, ठीक से बल्लल तन होतिन, लेकिन सेक्रेटरी रहचकन बआ लगियस दिग्विजय सिंह सी। तो हो सके। हाँ, पर्सनल सेक्रेटरी रहचस, पर्सनल सेक्रेटरी। हाँ। पर्सनल सेक्रेटरी रहचस पहें, नोहन, अन्ने हाँ, पर्सनल रहचस होते। तो फिर केंद्र नू हूँ, इदा, एन्देर मंत्रालय गुट्ठी रई, या आस सेक्रेटरी गुट्ठी अंड़सकर रहचस मंत्रालय नू, एन्देर एन्देर सेक्रेटरी अच्छा, बहुत अच्छा। जॉइंट सेक्रेटरी, अंडर सेक्रेटरी गुट्ठी मन्नर मला। मंत्रालय नू, हाँ, हाँ। नू आस हूँ रहचस। एलेक्स लकड़ा रहचस का, एन लकड़ा बेसे लग्गल गे एंगा गे। रअदस अक्कुन हूँ रअदस, थोड़े थोड़े मुलाकात था। अच्छा, ठीक रई। हाँ, अगर मेनोर होले अन्ती आर जोड़आ ओंगनर और अम्बरकी रई अबड़न जैसे और हूँ इन्नु नाम जोड़ओत और अगर कुछ गलती मंजकी रई होले सुधार ननोत और नीन हूँ का ढेर बग्गे कलेक्शन नंजका ता होले निंग्है गने हूँ भेंट मनोन। और इदिन ई बढ़िया ठौकओत, बढ़िया ई लिस्ट कमओत और नम्है ख़द्दर अख़ओर होले आरनू हूँ ई भावना बरओ कि भाई ई आलर एरा, नन्नर ती आगे बढ़रअर कि नम्है देश, ई कोहाँ हिन्द राजिन आर एन्देर गौरव चिच्चर चाहे महबा बढ़ाबाचर, तो नाम हूँ नना ओंगदत, आर नंजर होले नाम एकासे पोल्लो। ई बग्गे भावना विचार गा नम्है ख़द्दर नू ओन्दुरनम रई। ओन्टा, इबड़ा, जे दो दिन पहले में कत्था कमचकर रहचकन ना, नेपाल ती बहिन श्रीमती सरना उराँव। आद नेपाल नू, अच्छा। केंद्र लेवल पर नेपाल सरकार गही आद पहला अफसर, महिला अफसर, माने कुँड़ुख़र नू, कुँड़ुख़र नू पहला महिला अफसर हिकदन बाचा के तिंगिया। तो एंगा अच्छा, ठीक, बहुत अच्छा। हाँ, तो आद कुँड़ुख़र गही नेपाल नू पहला महिला अफसर, माने केंद्र लेवल। हाँ, हाँ। एंगा लगी आईएएस लेवल गही मनी के कासन ती, अदिन क्लियर मनी। हाँ, मना ओंगी, मना ओंगी, मना ओंगी। एन्ने आलारिन नमा गे सम्मान नन्ना चाहिए, एन्ने आलारिन नमा गे एन्देर समाज नू स्वागत नन्ना चाहिए, परिछाना चाहिए। और हुरही विषय नू चार झन, पाँच झन एकसानिम जुमुरनार, होले असन आर ही विषय नू कछनखरना चाहिए। तो कछनखरो बारी आपस नू हूँ नमा गे अच्छा लग्गो, बढ़िया लग्गो, और मेनू आलर हूँ अतरो प्रभावित मनोर और शिक्षा ख़क्खोर। तो बेड़ा का बहुत मंजा, साहेब निंगन एन बहुत सारा कत्था नीन तिंगके समाज की कत्था और निंग्है नलख विशेषकर जे पूरा युवा अवस्था का ख्याल ती, नीन करीब करीब 30 बरस गूटी, 30-40 बरस गूटी, समाज नम्है कुँड़ुख़र खतरी गे और मानवता खतरी गे नलख नंजके, विशेषकर डिस्प्लेसमेंट जे मना लगियर नम्है कुँड़ुख़र और मानव व्यापार जे बअनर, अबड़ा गुट्ठिन ती नीन बहुत कुँड़ुख़ारिन बछाबाचके, भाषा के क्षेत्र नू काम नंजके, शिक्षा नू नंजके, और जे पुथी स्कूल गुट्ठिन नू जे अशुद्धि रहचा, अदिन हूँ नीन सुधार नंताचके। माने निंग्है योगदान एरदन किन बहुत हैकाट मंदन, किंतु कोहा कोहा योगदान और इन्ने आसान काम मल्ली, आलर बअना बहुत आसान रई, लेकिन नन्ना बहुत कठिन रई। इवंदा कोहा चिरखी नी तो के, इत्तु गे नम्है समाज गे, आलर गे जरूर फायदा मंजा और भविष्य नू हूँ मनो। और अक्कुन जे नीन इबड़ा गुट्ठी कत्थन तेंगालदय, इतरी गे नम्है समाज, नम्है कुँड़ुख़र जरूर प्रोत्साहन होओर, प्रगति ननोर और ओन जुटता मनते हुए नम्है भाषा और संस्कृति और नम्है कुँड़ुख़ारिन परदअना खतरी गे चिहुट ननोर एन्ने उम्मीद नन्दन। निंग्है बेड़न और व्यस्त समय नीन कुँड़ुख़ वर्ल्ड गे चिच्चके, नी खतरी एन जिया ती धैन बअदन। ओ लगी। ओ लगी, निंगन हूँ धैन, बहुत धैन, बढ़िया काम ननालदय, आगे बढ़रआ।